Di lfun n Facebook ilɛeb s la pilote. Ya la la la, ya la la la, ya la la la, ya la la la. Aya d la faute-ik akk, a Pokémon. Azul fell-ak a Mass, ad ak-iniɣ tanemmirt imi d-terriḍ ɣef tiɣri-agi. Mass, comment? Jamal. Jamal, amek yeɛni Jamal? Jamal Neɣli. Ya ḥbibi, ma teɣliḍ ad truḥeḍ ɣer les urgences. Nekkini xedmeɣ-d tiɣri, c'est un sujet très très sérieux, ɣef imeɛḍar. Keččini ma d tiɣri teɣliḍ, truḥeḍ ɣer les urgences, ad k-xedmen ddwa azeggaɣ, teḥyiḍ, c'est bon. Justement, mačči f iman-iw d-usiɣ, usiɣ-d ɣef temsalt nniḍen. Tamsalt nniḍen? Justement, ihi, arǧu ad d-nwali la vidéo, mbeɛd ad d-nuɣal ɣer temsalt-agi nniḍen. Ihi, tagi, la vidéo ntaɛ la ministre de, comment ça s'appelle? المنحة يعاد فيها النظر حين تتحسن الظروف المالية للبلاد، هذه من جهة. لكن لعلم الجميع أن المعاق عنده، رغم قلة قيمة المنحة، إلا أن هذه المنحة تسمح له بالتغطية الاجتماعية والصحية، تسمح له كذلك باقتناء كرسي متحرك إذا كان في حاجة. أنا على كل حال هاي البطاقة تاعي نوريها لكم حركيا، يعني تاعي هذه، هكذا. راكو تشوفوا، هذا وين خلصت 300 ألف. الشعب الجزائري بالله عليكم، المعاق الجزائري يخلص 400، 300، تكفاه؟ 400 ألف تكفاه؟ الوحيد اللي راهو يدي حقوقه كاملة في الجزائر الرئيس المغير، الوحيد اللي راهو يدي حقوقه كاملة. وانتم راكم تقولوا الكرسي تاع المعاق، كرسي تاع المعاق، ها؟ غير هو اللي عنده كرسي متحرك، عطيتوه له باطل، ها؟ Dans l'Europe, l'handicapé يدي jusqu'à 900 euros. هاي ليك. حقارين. نتوما حقارين، سراقين. دولة الكوكايين نتوما. على كل حال حنا نلقاوها عند ربي إن شاء الله. أنا على كل حال نهضر على كل ذوي الإعاقة والاحتياجات. السلام عليكم. Wa d Dda Ǧamal i yuɣen irgazen ur ttrun. Eh, qriḥet temsalt. Dagi c'est un handicapé. Ouais. Keččini d tiɣri teɣliḍ, tusiḍ-d ad tcetkiḍ dagi. Justement, nekk ur d-usiɣ ara f lǧal-iw, usiɣ-d f lǧal n yiwet, d yelli, d tamuḍint, i yellan handicapée à 100%. Ah, semmeḥ-iyi a gma, semmeḥ-iyi. Ça, acu d-nniɣ? Nezmer ad tt-id-nwali? Eh ben oui. Arǧu ad tt-id-nawi. Qqim kan dagi, qqim. Qqim ad tt-id-nawi. I wagi d mmi-k daɣen, Allah ibarek. D mmi, oui. Arǧu kan waqila tesɛa les freins dagi. Voilà. Yya-d, yya-d. Comme ça. Voilà. Isem-is akka tpempunt-agi, arwaḥ keččini, ufiɣ-ak-d yiwen n poste, a ckit. Keččini, tu vas être futur président, ma yebɣa Rebbi, jamais yeqqim akk yiwen deg ukersi-agi. Tu vas être futur président, keččini. Voilà, cinquième mandat d wagi, ma yebɣa Rebbi. Qqim ad teqqimeḍ tura dagi. Ata, ma ur k-teɛǧib ara l'émission-agi, ẓẓapi-nna, ṭṭef akka-agi. Tagi la télécommande. Voilà. A Dda Ǧamal, ihi, isem-is? Lydia. Tagi d Lydia. Lydia, azul fell-am a Lydia. Bɣiɣ ma ad d-teḥkuḍ fell-as, ihi, d anta-tt Lydia? Lydia d tamaɛdurt iɛeggben f sbiṭar Tizi Uzzu. Lḥemdullah, selkeɣ-tt-id ar dagi ar Fransa. Wwiɣ-tt-id parce que autant que thedder, ur ẓriɣ amek ad s-semmiɣ, imeẓẓuɣen, ur ẓriɣ amek ad s-semmiɣ. Ministre des collectivités, solidarité, quelque chose comme ça. Ur ẓriɣ amek ad s-semmiɣ, mais ma tenna-yak s 3000 dinars. 3000 dinars. Ad teḥyuḍ un handicapé, nekk ad s-iniɣ yefka fois 10. 3 millions. 3 millions yeqḍeɛ-itt. Parce que ma d-nini 3000 dinars. Les couches-ines xeddment 35000 le paquet. Les couches-ines tettkeffu très cher. La course, yiwet la course à l'hôpital, c'est bon, ruḥ. Les courses, on parle pas. Yiwet la course, c'est bon, hein. Ur d-nhedder ara f les courses, parce que ma d-nhedder deg la course, deg taddart ar Tizi Uzzu, soi-disant, aller-retour, mmutent. Mmutent déjà, yiwet la course. Ur d-nhedder ara f lmakla-ines, ur d-nhedder ara f leswa-ines, ur d-nhedder ara. 300 alef. 300 alef akken i ḍemɛen deg-s, ah. Ḍemɛen, tenna-yak, justement, tenna-k lkursi lmutaḥerrik, c'est-à-dire, ma nezmer ad d-nini s teqbaylit, acaryul-agi, tenna-k c'est suffisant bac kan ad d-taɣeḍ yis-sent, non seulement ad teččeḍ, ad tesweḍ, ad tdawiḍ, u ad d-taɣeḍ yis-sent, ad txedmeḍ les économies, ad d-taɣeḍ. Zemreɣ ad d-iniɣ acḥal yeswa, par exemple, wagi, ma, dagi i t-id-wwiɣ, dagi i t-id-wwiɣ di Fransa. Di tmurt, par exemple. Di tmurt, le minimum, c'est 50000 dinars. 50 مليون. Bac ad d-taɣeḍ afutay. Mačči afutay, ah. Kursi kan akka simple. Parce que ma d-taɣeḍ akka, am wagi, wagi llan kursi-w. Laqen-ak, wala lḥebs. Acḥal yaqen wagi? Laqen-ak, laqen-ak président akka d-nniɣ. Atan, lḥemdullah, ɛawnen-k, ceggɛen-k-id ɣer Fransa. Non, mačči ddula. Ddula, non, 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 non. La prise en charge. Iɛawnen d lmumnin. Lɣaci. Safi, mačči d ddula i k-id-tefka? Non, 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 non. Ddula, un centime ur t-id-tefka ara. Ttaken-iyi 3000 dinars-nni, c'est tout. 3000 dinars-nni, des fois. Mais seg-sen tessawḍeḍ comme ixemmen les économies, tuɣeḍ-d lviza, tusaḍ. Justement. Ad ibarek Rebbi, a Mexluf a gma. Ad ibarek Rebbi lmumnin akk i iɛawnen, en général. A wid akk i ibedden ar ɣur-i, ama s lbaɛid, ama s mbaɛid, ama d wid i iqerben, ama d wid i ibeɛden. Ad sen-iniɣ, ad sen-ibarek Rebbi akk. C'est tout. Sinon, lukan am ddewla Lezzayer, a win yesɛan amuḍin, xas ruḥ ad t-ineɣ, ad t-imḍel axir. Parce que ad tesɛuḍ ar sbiṭar d tamusni, ilaq ad tesɛuḍ idrimen, ilaq ad truḥeḍ, la moindre des choses pour faire un IRM. Ilaq ad tesɛuḍ 2 millions 20 mille, 2 millions 200, ma ur yerni ara tura. 2 millions 200 pour un IRM. Un IRM. Tit ad tendmeḍ akk mi theykeḍ, c'est-à-dire, Justement, ilaq ad teɣliḍ. Ilaq ad teɣliḍ. Ilaq ad teɣliḍ, justement. Zeɛma ad teḥkuḍ son parcours, amek d-tusiḍ ɣer Fransa, ansi d-tɛeddaḍ? Nekkini usiɣ-d ar dagi ɣer Fransa, xedmeɣ-as les soins di Barcelone, fakken tɛelmeḍ. L'Espagne, justement. Fakken tɛelmeḍ, akk wid akken i k-yessnen, si la télévision-agi-nwen, ad asen-ttakeɣ sslam ameqqran i wid yessnen akk deg Facebook. Parce que le parcours Lydia, tessnem-t akk, tabaɛt-id, tabaɛem-t akk, xeddmeɣ-d à chaque fois les étapes i xedmeɣ fell-as. Swaniɣ-tt di l'Espagne, akken ur zmireɣ ara, dayen yekfa ukerṭuc. Aql-aɣ nruḥ-d ar dagi ar Fransa, dagi, lḥemdullah, dagi tella l'humanité d ṣṣeḥ, llan les soins. Ur tettḥassaḍ ara belli iman-ik belli amuḍin-agi inek weḥd-k kan. Dagi tzemmer ad tdewya, tzemmer ad d-tiniḍ ur tettṣerrifeḍ ara fell-as tura. Ur tettṣerrifeḍ ara. Ddewya-tt-id. Ur ttṣerrifeɣ ara. Ddewla i tt-yettdawin, nutni i s-d-ixedmen akersi-wagi, nutni contrairement ɣef le rendez-vous i d-ssawalen, akken nruḥ, ma sɛiɣ rendez-vous à telle heure. Ad ttceggɛen aṭaksi ad yawin, ad ttceggɛen win ad yerren. C'est un plaisir. Ça a duré combien? Waqila 2 ans, waqila, seg mi tebda commencer la procédure, amayen. Seg mi tdémarrer la procédure, armi d ass-agi. Amayen, 3 ans. Démarré le début de 2016. 2016, 2 ans, presque 3 ans. Eh ben, c'est un plaisir, nefreḥ aṭas, aṭas, attan dayen, teḍsa aṭas, aṭas. Tecfa fell-i aṭas, hein, c'est un plaisir. Lḥemdullah. Ad s-d-ifk Rebbi ccfa akken qqaren. D acu i d tiɣri-inek, meḥsub, ad tefkeḍ i widak i mazal di tmurt, u yernu llan akkagi d imeɛduren, neɣ d imawlan imeɛdar, tout simplement? Tiɣri ad s-nefk akk i Leqbayel, akk wid i ɣ-d-yettwalin. Ad sen-iniɣ ur stehzayet ara deg imuḍan-nwen, ur stehzayet ara deg les handicapés-nwen, parce que aṭas, nekkni, xaṭer yiwen tidet ilaq ad tt-id-yini, aṭas ma yesɛa yiwen akka ameɛḍur deg uxxam, tteffren-t. Llan kra ttsetḥin yes-s, tteffren. Ttsetḥin yes-s, nekkini Lydia, deg wasmi tesɛa 6 mois, i tt-id-ssufuɣeɣ ɣer berra, ssnen-tt akk lɣaci belli Allah ɣaleb, akken i tt-id-yefka Rebbi, lḥemdullah. Alors, ruḥ ad teswani arraw-nwen. Iya, des soins. Ulac deg Lezzayer, ffeɣ-d ar tmura n berra. Toujours, justement, zemreɣ ad sen-d-fkeɣ, justement, un tuyau, à qui s'adresser. Tamurt ur ɣ-tezmir ara, mais di Fransa, par exemple, neɣ l'Espagne, à qui s'adresser. Quelqu'un i yesɛan taqrurt am tagi, neɣ... Win i yesɛan taqrurt am tagi. Dans ce cas, la première porte d anta? Ad iyi-d-ikontakti dagi Facebook-inu, si Ǧamal Negli, Ǧamal Neɣli avec NEGHLI. Ad t-giddiɣ, akken giddiɣ, mačči d 10, mačči d 20. I giddiɣ ceggɛeɣ-ten en Espagne. Akken i nekk anda topéra Lydia, anda texdem la rééducation, et cetera. Si sinna, après, yeshel kullec. OK. Akken i ɣ-ɛawnen wiyaḍ, ad nɛawen daɣen akk nekkni. Voilà, donc akka d-tga amihi, atan ad wen-iqqar Ǧamal Neɣli, widak i yellan di lkayagi ur ten-nessaram ara, mais ad wen-ittawi ula wi yesɛan mmi-s neɣ yelli-s di teswiɛt-nni yecban tigi, akken teẓram tamurt tesɛa ccɣel ur tezmir ara, tout simplement, mais tzemrem ad contactim Ǧamal Neɣli sur Facebook-inek, Ǧamal Neɣli, comme ça s'écrit, Ǧamal Neɣli, NEGHLI, voilà. Neɣ tzemrem ad d-contactim Mick en directement, parce que aql-aɣ kif kif, voilà. Ad awen-d-immel amek, yeɛni, amek i tt-id-isɛedda. Mais un conseil, ur stehzayet ara deg warraw-nwen. Xaṭer aṭas i yestehzayen. Lɣaleb mačči, neẓra belli mačči d les parents i yestehzayen deg warraw-nsen neɣ deg dderya-nsen. D ddewla i yestehzayen deg warraw-nsen, deg warraw-is. Mais ilaq nekkni s imawlan, nekkni ad nesɛu lkuraj. Ad nqabel ɣef warraw-nneɣ. Ilaq ad nazzel ɣef warraw-nneɣ. Xaṭer yefka-yak-d Rebbi lḥaǧa, ilaq ad tt-tqableḍ, quel que soit. Parce que ur tezmireḍ ara s udrim, tella lemɛawna. Des portes, il faut taper sur les portes, d'autres portes. Ilaq ad tewteḍ aṭas n tewwura. Nekk aṭas les inconvénients i d-ufiɣ asmi ṭelbeɣ lemɛawna, d ayen i yeẓra Mexluf. Mais lḥemdullah, nqubel-it s yergazen, nqubel-it s tlawin. Newweḍ-d à la période deg wacu Lydia attan tettswani très à l'aise. C'est un plaisir. Cfiɣ am ass-agi il y a 3 ans de ça. Ih, kečč i ɣ-yewwin. Voilà, nexdem tiɣriwin, Facebook, tout, ḥseb, lmumnin llan partout. Ama dagi di Marikan, di Kanada, ils ont tous contribué. Bac newwi-tt-id si tmurt. Donc ass-agi attan, Allah ibarek, deg ifassen n lmumnin n ṣṣeḥ. Lmumnin wigi, wigi. Des vrais, akken, humains, akken d-tenna yemma-tneɣ, ma s-teḥku akka yemma-tneɣ, nekni ad refden ɣef tus-nsen, nutni d inselmen. Voilà, donc le message. Parce que lɛibad-agi sɛan l'humanité, lɛibad-agi qqareɣ, les rendez-vous-ines. Mais là, avant une journée, i d-ɛawden ad k-id-smektin, ad k-id-ssiwlen, ma ass-a tesɛiḍ rendez-vous à telle heure. Ça fait plaisir. Acu akk ten lḥaǧa kan ilaq ad nexdem le bilan-agi sur place. Nekni deg wass mi d-nnan l'IRM, ǧeɛleɣ balak ssmana. Sur place ṣubben-iyi anda ad xedmen l'IRM. Sur place, même pas 20 minutes. Zeɛma dayen yekfa fell-ak yiḥif, yekfa fell-as yiḥif tura. Lḥemdullah, lḥemdullah, lḥemdullah. Kulci d ayen d-yefka Rebbi ɛla kulli ḥal. Nekni aql-aɣ nxemmem ayen i yellan. Alors, acu ara wen-ḍelbeɣ, imawlan i yesɛan imeɛḍar, ur ttkalet ara ɣef ddewla. Xaṭer ddewla 400000-agi neɣ 300000-agi d-tettak, ulac acu ara wen-texdem. Ttkalet ɣef ddreɛ-nwen. Win ur yezmiren ara ɣef ddreɛ-is, ad ikker, ad iḍleb lemɛawna akken ttḍelben, mačči d leḥya. Mačči d leḥya, ass-agi ad k-iɛawen yiwen, ass-agi ad tɛawneḍ wayeḍ, ainsi de suite. Alors, serset ara deg warraw-nwen, parce que wigi yefka-ten-id Rebbi, l'ibtila, yebri-aɣ-d Rebbi yes-sen, mais ilaq ad nezmer, ilaq ad ten-nqabel. Ça fait plaisir. Excuse-moi, d hḍeṛ, tɛerf iman-ik, tu faisais quoi avant? D acu txeddmeḍ? C'est pas obligé. T'es pas obligé. D aboulanger. C'était quoi ton métier di tmurt ? Boulanger. Di tmurt, vrai boulanger. Mais avant boulanger, j'étais gendarme. Donc, xedmeɣ 7 snin à la gendarmerie. C'est un ex-gendarme, aytmaten. Mais ddewla ur tettarra lxir. Ddewla ur tettarra lxir. Yiwet uṭaḥ-agi? Hilal. Hilal. Ouais. Azul fell-ak. Tu seras futur président chinois. Hein? Bac ad wen-d-rnuɣ kan système algérien, parce que tant que Mexluf ittuci Hilal, système algérien, Hilal, qbel ad t-id-awin deg Fransa, yella ur yettmeslay ara. Ameslay, papa ur t-id-yeqqar ara. Eh ben, dagi, c'est la première année-ines, leqraya, yuɣal atan yettmeslay, yuɣal iketteb taṛumit, yuɣal iheddeṛ, yettifehhem, yeẓra kulci. Alors, amek ad d-nini, nekni tamurt, qerriḥ, qerriḥ, mačči yiwen umeslay ad t-id-nini. Pour les autres qui sont derrière la caméra, apparemment, ils ont pas compris. Donc, avant, Hilal, il ne parlait pas. كان ما يهدرش في البلاد. Ouais. جا، ça fait un an ملي جا, grâce à ربي, comme on dit, au bon Dieu, et les orthophonistes aussi, donc il commence à parler couramment. Et il a gagné une course, ouais, une course, donc, dans l'athlétisme. Il a gagné la première médaille dans l'athlétisme dans son école. Voilà. Ouais. Ce sera un futur Usain Bolt. Non, hein ? Dagi, qu'est-ce que je voulais dire ici, à travers de cela, que même si que هنايا يقيموا، ودراري يديرهم فوق راسهم، ما يلعبوش. Ça fait plaisir, ça fait plaisir, Dda Ǧamal. Ur leɛɛben ara dagi. Uni, mi k-neqqaren, voilà, nessaram ad neqqim yid-k aṭas, aṭas, mais ǧǧan-aɣ lweqt, ad k-nini tanemmirt-nnek a Dda Ǧamal, mi d-tusiḍ. Ça fait plaisir. Tanemmirt, la télévision-nwen. Toujours. Maɣribiya tis snat, tzemreḍ ad sen-tiniḍ azul fell-awen. Azul akk fell-awen. Ǧamal Din Ben Cennuf, netta i enregistré juste derrière, c'est son tour, donc on va lui laisser l'antenne. Et puis, Dda Ǧamal, ẓer tadwilt, amek tetti-yi? Hein? Di ɛadda, di tedwilt, ma yella vraiment. Yufeg-ak uqerru, a Si Ǧamal. S'il y a un témoignage à apporter, Si Ǧamal, parce que juste après moi, c'est lui qui va passer à l'antenne, ça fait plaisir. J'ai pas de micro. أرواح يا سي جمال، أرواح. Ouais. أرواح، أرواح، قدم. Ça fait plaisir, je veux juste saluer. Entre les deux, il y a un micro. Voilà. Si Ǧamal, voilà, si vous avez un témoignage par rapport à ce que vous avez vu et entendu. Donc, ben, j'étais derrière, j'écoutais, dire que je suis bouleversé est peu de chose. C'est plus. Je suis très content pour cette famille, qu'elle se trouve ici. On peut dire qu'ils sont sauvés, les enfants. Ouais. الحمد لله. Ouais. Dieu merci. الحمد لله. Exactement. On a fait tout ça à propos de nos enfants, hein. الحمد لله, et puis, que les chrétiens, nos frères, les chrétiens, خاوتنا المسيحيين، يقولوا كلمة، عندهم كلمة، je crois que c'est Jésus qui le dit, يقول لك، bienheureux les simples d'esprit, car le royaume des cieux leur appartient. Exactement. Ah, ça, ddyal lǧennet wacḥal acent-awen. Ouais. Exactement. Mais je suis très content pour vous. Merci beaucoup. Merci, Si Ǧamal. Merci beaucoup. Si Ǧamal, تعيط معنا yufeg-aɣ uqermud. Tikkun nɛayet, voilà. A Si Ǧamal, ma yufeg-ak uqermud. Bilal, Hilal, Hilal. Ma yufeg-ak uqermud, a Lidya, ma yufeg-am uqermud, aẓ-d ar dagi, ata, aẓ-d ar dagi, ha. Bon, yiwen, ad ḥesbeɣ, yiwen, sin, tlata, nsuɣ yufeg-aɣ uqermud, wala rajna, kul si rzi. D'accord. Iqa ddfa. A Si Ǧamal, لازم نعيطوا كاع، يطيح، نكسروا le plafond, ha. Aya, yiwen, sin, tlata, yufeg-aɣ uqermud!